Ngah. Lamar karajo. Siko marajo. Gontik ko bah. Mangano? Indak, eh. Mangano? Mangarajo lah. Indak, eh, maleh karajo siko sanang, eh. Tapi indak tapaso sajo kah? Tapaso mangano mari? Sudah deh, etek lah mari, karajo mari. Indak nak karajo. Etek anu karajo mo. Hah? Etek anu karajo mo. Iyo tu, den caliak cek lai, den kan bakatau lah jo bos agak, bos siko. Maleh lah Jo bos ko kenal? Iyo. Maleh caliak gaya. Walah, pilik ka karyawan, cek. Mangano karyawan siko. Ko nak karajo lah siko. Ndak ado karajo lah, payah cari karajo kini. Cari karajo siko. Tapi kalau maleh karajo pulang lah, payah pulang lah. Dek nan suruah sajo, ko ndak nyusia den dari rumah. Ndak karajo siko. Den sanang patang lah karajo. Lah apo? Jadi, apo, wah, pilot. Hah? Pilot. Pilot? Iyo, bukan nak main itu. Pilot? Iyo, pilot, tapi di bagian permotoran. Pilot bagian permotoran. Pilot ado bagian permotoran? Pilot, pilot bagian permotoran, antar jemput. Pilot motor? Iyo. Mojek? Iyo tu, tapi nan kareh nah lah, ado saru tu lah. Ojek nak pilot, pilot tu patabang pilot. Kan antar jemput. Iyo, antar jemput, eh, batua, pilot nak batua dah. Pilot tu. Sinar dia tu. Itu taragak den, kanai-kanai angin dia. Ojek. Siko tu narimo, sapo lah. Limo ah. Murah tu. Hah? 2000. Mah, siko 500, siko apo siko mah? Hah? UMK siko mah. Hah? UMK siko mah gajinyo. UMK lah. Ah, minimum tu, ah. UMR nah. UMR. Ah, itu. UMR. Itu siko, tapi bosnyo pilik tu, bisa ka karyawan kawan den nah. Cak, jan siko karajo lai. Nah. Itu di ma den ka karajo, tapi dak karajo. Pakai se onda den tu. Pado manganggur onda den tu, jadi pilot. Den mojek tu. Iyo. Pakai tu lu, pado babu-babu, pado ndak, pado rusak mesin. Tu ang beko, bah? Hah? Ang baliak beko. Den jan, den cubo siko gak 2 tahun, 3 tahun siko lo. Tiok panambah-nambah bali apo tu. Siko panambah bali motor. Oh, iyo. Nah, bisa buka cabang. Jan siko karajo lah, payah lah, payah lah. Tu kalau ado ojek tu, bara dapek apo dah? Eh? Lah UMR. UMP nah. Di bawah, di ateh. Di ateh UMR. Kalau awak lai rajin-rajin, sungguah-sungguah, ha. Yo. Kalau lai mode ko sahari, ha, rancak hari, ha, paneh balangkang. Yo. Ha, itu gadang. Gadang? Itu bisa mancapai awak mandapek dalam sahari tu 5000 lah, kumuah. 5000? Kumuah. Sahari 5000? Sahari. Kumuah, eh? Kumuah. Kalau 5000 tu, kalau dikaliin dalam sabulan, nah, kan 150 dah. Iyo. Ah, cubolah kaliin dalam 5 tahun. Bara pitih, eh. Ndak taetong ni, kan? Gadang, eh? Gadang. Cak di pilot salah. Bialah den cubo siko karajo salamo 2 atau 3 tahun. Nah, itulah. Den pikir-pikir lu, ah. Hah? Den pikir-pikir lah, nak. Pikir-pikir. Yo, kok karajo kan, kok dapek yo total lah situ. Oh, iyo nak, ndak masalah lah tu. Den pikir-pikir gak setahun dulu. Den pikir gak setahun 2 tahun. Bara? Setahun 2 tahun. Tu salamo satahun tu? Den cubo ajo 10. Baru iko tadi. Tolong yang dua orang masuk dalam ya. Yang manta lamaran tadi. Assalamualaikum. Salam. Hai. Siko apo, Pak? Di tampek tes, Pak? Iyo, siko. Iyo. Tas kawan katapian sih, tas. Hah? Ndak nampak dah, Pak. Ko lamaran lah, Pak. Iyo. Lah tarimo, yo. Awak nan baduo, yo. Oh, lah tarimo, Pak. Berarti siap-siap karajo. Ha? Lah tarimo, Pak. Yo, danga dulu Apak mangecek, yo. Lamaran lah Pak tarimo. Lamaran ko ah. Oh, lamaran tarimo. Jadi, tantu Pak wawancara dulu. Oh, iyo. Oh, Pak, wawancara ndak face to face, Pak? Tuh. Sorang-sorang? Ndak sorang-sorang. Iyo. Face to face. Kalau sakali duo ngecek ko, bantuak koncek baranak samuik nyo ko. Ndak tantu ni Bapak danga. Ndak, nah. Mukasuik awak, awak sorang lu, beko Rio di lua nunggu lu gitu. Iyo, Pak. Ndak, ndak, sakali duo sajo. Sakali duo, Pak. Sakali duo sajo, yo. Nah, jadi awak ndak buang-buang waktu. Biasonyo Pak wawancara untuak surang urang tu 6 jam. Ah, tu mako sakali duo. Oh. Jadi sakali dayuang 400 pulau talampau sakali. Oh. Iyo. Ndak rancak motivasi Apak tu. Iyo. Iyo. Rancak motivasi Apak. Ndak. Ah, lah bisa awak mulai, yo? Iyo, Pak. Bisa, Pak. Awak nan Ridho. Iyo, Ridho, Pak. Apo motivasi awak untuak bakarajo di siko? Motivasi apo? Motivasi awak ingin kerja di siko, ingin mengembangkan dan mengangkat derajat perusahaan Bandung Refill Parfum. Itu motivasi. Mantap, mantap, mantap. Itu bana nan Pak nio. Yo. Ado nan lain mungkin? Tambahan. Oh. Dan memajukan perusahaan Bandung Refill Parfum. Tipe Apak bana. Iyo. Yo, tipe Apak bana. Iyo. Apak memang menginginkan karyawan yang seperti itu. Iyo. Awak nan Rio, yo? Iyo, Pak. Kiro-kiro apo motivasi awak untuak bakarajo di siko? Karena kan dari sekian banyaknyo lamaran, yo, iyo, kan awak baduo nan Apak piliah. Oh. Untuak Apak wawancarai, yo. Iyo. Berarti banyak lamaran, yo, Pak, nan lain, Pak? 471 ribu. Itu lah masuak lamaran dari Sabang, lah masuak dari Kalimantan. Oh, seluruh Indonesia? Eh, ko nasional, yo. Tampeknyo nan di siko, tapi skop awak internasional. Bahkan ado. Jadi lah banyak cabang, Pak? Tibet. Tahu Tibet? Tahu, Pak. Cino, eh? Filipina. Nah, Maroko. Iyo, iyo. Oh, ado cabang awak situ. Atau Apak sabuik-sabuik se negara-negara? Ndak sabuik-sabuik. Nah, ndak paralu diagiah sabuak. Banyak, jan, cabang tu lah banyak, kecek tadi kan. Itu je. Iyo, Pak. Jadi, awak urang-urang nan beruntung, iyo, untuak Apak wawancarai. Iyo, iyo, Pak. Apo motivasi Rio untuak karajo siko? Bapak? Yo, motivasi Rio untuak karajo siko mungkin fix the Friday stand, April of Friday start. Apo nan Apak parambiak dari Rio nanti? Awak kan saling mengisi nanti. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Apak butuh Rio, Rio pun pasti butuh Apak. Iyo, iyo. Kontribusi dari Rio tu seperti apo? Ah, tu. Oh, awak ingin a, itu, Pak? Iyo. Awak ingin gaji, Pak, digaji. Itu lah jaleh. Itu lah jaleh. Mungkin ado selain itu, motivasi Rio. Motivasi. Motivasi itu apo, Pak? Iyo. Astagfirullah. Motivasi. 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 Iyo. Yo, tujuan. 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 Tujuan dari Rio bakarajo. Oh, apo, Pak? Ingin bekerja, Pak? Ah, itulah. Itu nan Apak tunggu. Nah, kemudian untuak proyek Apak di Bandung ko, parfum, yo? Iyo, iyo, Pak. Kiro-kiro apo kelebihan si Ridho, apo kelebihan si Rio? Ciek-ciek dulu. Nah, Apak mungkin fokus dari Ridho dulu, yo? Di awak dulu, Pak? Iyo. Iyo, Pak. Kalau kelebihan awak Pak tanyo, Pak, awak punyo kelebihan dalam waktu 2 minik, Pak, bisa manurun limo batang karambi urang. Buah e. Tu nan Apak nio. Nah, Apak maambiak situ ketangkasan Ridho. Yo, a hubungan manjua parfum tu, Pak? Ndak ado hubungan parfum tu. Beko ditranslasi ka parfum. Batang karambi se nyo turunan. Ah, apo lai? Parfum. Ndak ado buang kian tu. Ndak ado baa, kan kecepatan awak dalam bekerja ado sinan. Lah, Rio, nyo Apak nyo wawancarai. Oh, iyo. Jadi, Rio, yo. Nah, kini Apak fokus ka Rio. Kiro-kiro apo kelebihan Rio nan kiro-kiro Apak pingin tahu gitu? Oh, lari awak kancang, Pak. Lari? Lari, kalau apo, ado masalah, awak paliang kancang lari, Pak. Kagunaannyo, Pak, beko kalau ado urang maliang parfum, bisa kaja. Ah, kan tu. Maliang. Tu yang Apak nio. Berarti baduo lah, yo, tipe Apak bana. Barangnyo ado kagunaan sakali, ang jak takarambi lah dulu. Jadi sia nan ka ditarimo di antaro awak baduo, Pak. Pak. Lucu, ya? Jadi, Apak putuskan. Iyo. Rio dan Ridho. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Iyo. Andak do ciek juo nan Apak tarimo. Baa tu, Pak? Caliak, Pak. Caliak ka balakang. Tu. Caliak tu. Buat. Manga tu, manga? Ridho, pagunjiangan Apak. Rio, barang-barang nan baambiak tadi kaluaan baliak. Alun jadi bakarajo, lah maabihan. Tadi waktu kilaf se, Pak. Wah, iya kilaf, tapi dek CCTV ndak bisa kilaf. Wah, kalau salang Bapak dulu nyenang, Pak. Bang. Lah, kaluaan baliak, rapi baliak itu. Lah. Nah, ko karyawan nan Apak tarimo, maliang. Ridho, pagunjiangan Apak. Rio, maliang. Kini tinggaan ruang Apak. Lah, tinggaan. Masih banyak jutaan pangangguran di lua. Mancik baracun. Kecek tu bambai mah. Ang gunjiangan Apak tu tadi? Tapi den ndak tahu buat duo apo ni. Awak barikan ni. Den karano salang kat tu. Den jadi pilot ang salah. Jadi pilot salah. Eh, nak keluar ni. Baru? Hilang Honda tu. Ni gambaran kan dulu ni urang karajo jadi apo buah. Di konsep. Kau. Tantang sejuta tu lah. Sabulan dapek tu nyo. Bara? Mahal. Tu UMP siko mah. Dia karajo kau lah. Karajo sajo jadi pilot, eh. Kan dah tu. Dia mah jack tu. Ya. Tu ang kawan aku lai. Den dah den bos ko ka taun. Nak manjumpa taun ni. Taun ni nak manjumpa. Jumpa orang tu bilang. Kalau per hari lai ka manarimo 5.000 lah. Gaya lah. Itu kumiah tu nah. Berhasil. Kalau dapur dulu, kadang, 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 tamu siku tu. Tu, kalau awak mau keluar. Leh aja. Iko karajo salamo 2 atau 3 tahun. Nah, itu dah. Oh, dia pikir-pikir. Hah? Dia pikir lu gak setahun. Dia lah tahu kan? Bahkan ada. Jadi lah banyak cabang, Pak. Tibet. Tahu Tibet? Tak tahu, ah. Cino, eh? Tibet di Cino lah, dekat Cino. Awak bisa manurun limo batang karambi urang. Buah e. Simpel padet. Simpel padet. Oh, lari awak kancang, Pak. Lari. Lari, kalau apo ado masalah, awak paliang kancang lari. Kagunaannyo, Pak, beko kalau ado urang maliang parfum, bisa kaja. Ha, kan. Maliang. Eh, dah payah deh, nak galak gimana? Sorry, sorry, Pak. Lagi kagunaan ni.